দর্শকবৃন্দলা, আজিকরে একটা ইরো মানে তিন সিনান কার্যক্রম হয়। হামার, আপনার জাতির একটা সংস্কার হয় ইরো। হামা দেখবা সকেছি আজিকার ইরো তিন সিনানত কেতলা লোকলা মানে সহভাগী হইছে। ইরো একটা হামার সংস্কার হয়। তিন সিনানির দিনা মানে হামার সবাকে লাগেছে কি হামার যাবা লাগে, উপস্থিত হবা লাগে, পাইনে যাবা লাগে। ইরো একটা হামার মানে একদম সুরকি খানত মানে পসি গেছে কি যেতলা ভি হামার কাম হোক, সাতখান কাম ছড়িয়ে নে হলো ভি তিন সিনানির তানে মানে হামা টাইম নিকলায় নে যেন করে হোক উপস্থিত হচ্ছি। আজি হেতিনা একদম প্রচণ্ড গরমি ছে, ইখান গরমি খানির বাবজুদ ভি লোকলা ছাতি লিয়ে নে হলো ইরো তিন সিনানত সহভাগী হইছে। তো ইরো একটা আচ্ছা সংস্কার হয়। তো বাস্তবিক ইরো কথা সে মানে কি বুঝা যাচ্ছে কি, বাস্তবিক কি বুঝা যাচ্ছে কলে, হামা মানে কেতাহান হামা ভাবুক জাত হই, হামা কেতাহান আপনার সংস্কার বচায় রাখবার জাত হই।